نبی سٕنٛز دعوت چھُ آمن تہٕ خاصن، یہِ محفِل چھِ باسان نوٗرٕے نوٗر۔ معزز سامعیٖن و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعیٖن و حضرات، بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان قادری آفتاب۔ تُہۍ چھِو وٕنکٮ۪ن قادری آفتاب پیج پٮ۪ٹھ وٕچھان لایو، بیٚیہِ آصف احمد ڈار ناتٕز پیج پٮ۪ٹھ وٕچھان لایو۔ تہٕ یۄس اَسہِ تۄہہِ معلوٗم چھو کہِ ایوارڈ اینڈ سیرمنی کانفرنس چھِ پگاہ ٹاؤن ہال اونتی پوراہس اندر۔ تہٕ أتھۍ سلسلس منٛز دوٚپ اَسہِ پننٮ۪ن ناظریٖنن ہاوو أسۍ لایو تیٲریات کِژھ چھِ گژھان۔ تہٕ یہِ چھُ سُہ جاے مقام ییٚتٮ۪ن تۄہہِ پگاہ یُن چھُ۔ بینرس چھُ لگٲیِتھ آن لاین نعت کمپٹیشن ایوارڈز سیرمنی۔ لہذا بہٕ چھُس پوٗرٕ اُمتانِ مُسلِمہس، یِم تہِ بچہِ قادری آفتاب ٹیمس منٛز، گۄڈٕ چھُس بہٕ دعوت سارنٕے دِوان، تہٕ بیٚیہِ یِم پران ٲسۍ، چاہے اسلامی بٲے ٲسیا یا اسلامی بیٚنہِ آسا پران یا ماجہِ آسا پران یا بُزرگ اوسا پران، تہٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ چھِ اَسہِ انشاءاللہ الرحمن پگاہ ایوارڈ اینڈ سیرمنی کانفرنس دِنۍ۔ تہٕ أسۍ چھِ مودبانہ عرض کران سارنٕے ناظریٖنن کہِ ویڈیو کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ اور دوٚیِم چیٖز، تۄہہِ چھُو معلوٗمٕے کہِ وۄنۍ ترن تۄہہِ پانے سمجھ یتھ کانفرنسہِ کوٗتاہ خرچہٕ آسہِ اَسہِ گوٚمُت، واریاہ خرچہٕ چھُ اَسہِ یتھ کانفرنسہِ اندر خرچہٕ گوٚمُت۔ لہذا بہٕ کرٕ گُزٲرِش کہِ أسۍ ہاوو لایو لوکیشن تہِ کانفرنسہِ ہٕنٛز، کہِ کانفرنس کتہِ آسہِ۔ یہِ چھُ مین ٹاؤن ہال، ییٚتٮ۪ن پگاہ مہمان بیہن۔ یہِ چھُ مین ٹاؤن ہال، ییٚتٮ۪ن پگاہ مہمان بیہن۔ تہٕ بہٕ کرٕ کیمرہ مینس گُزٲرِش کہِ أسۍ ہاوو اینٹری کتٮ۪ن چھِ۔ اینٹری، یہِ تہٕ یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن وٕچھن لایو لوکیشن آسان، یہِ چھُ ٹاؤن ہال، مین ٹاؤن ہال چھُ یہِ۔ تہٕ أسۍ ہاوو تۄہہِ، مطلب، کپٲرۍ گژھِ اینٹری، انشاءاللہ الرحمن، کپٲرۍ کپٲرۍ چھُ یہِ۔ برونٛٹھ۔ یہِ چھُ ٹاؤن ہالَس مین گیٹ۔ اگر أسۍ وٕچھو، مطلب، اگر یِم ساوتھٕکۍ چھِ، یعنی اسلام آباد سایڈٕکۍ چھِ، تِمن کپٲرۍ چھُ یُن؟ اگر أسۍ یِتھ کٔنۍ اورٕ یِمو اسلام آباد پٮ۪ٹھ، تہٕ اورٕ یِمو اسلام آباد پٮ۪ٹھ، یہِ پیٚیہِ یِمن دٔچھنہِ سایڈٕ، یہِ پیٚیہِ یِمن دٔچھنہِ سایڈٕ۔ کیمرہ مین کٔر گُزٲرِش، یہِ پیٚیہِ یِمن دٔچھنہِ سایڈٕ ہاے وییَس کُن ہُرِ، یہِ پیٚیہِ یِمن یورٕ دٔچھنہِ سایڈٕ، ییٚتٮ۪ن چھِ تھوڑا گاڑِ۔ ییٚلہِ یِم اسلام آباد سایڈٕ یِن، تِمن چھِ دٔچھنہِ سایڈٕ یِوان تہِ۔ اگر کانٛہہ سرینگر سایڈٕ یِن، سرینگر سایڈ، یہِ چھُ تیٚلہِ کھووُر سایڈ پٮ۪وان۔ سرینگر سایڈ چھُ پٮ۪وان کھووُر سایڈ۔ تہٕ یہِ چھُ، کیٛاہ چھِ وَنان، یہِ چھُ ییٚتٮ۪ن مین، تہٕ یَتھ چھِ اپوزِٹ زم زم ریسٹورنٹ، اپوزِٹ چھِ زم زم ریسٹورنٹ۔ تہٕ بیٚیہِ چھُ ییٚتٮ۪ن جے اینڈ کے بینک ییٚتٮ۪ن برونٛہہ کَنہِ، بیٚیہِ چھُ آی ایس ٹی ہُنٛد روڈ، آی ایس ٹی یونیورسٹی ییٚتٮ۪ن چھُ، سُہ چھُ یونیورسٹی منٛز، یونیورسٹی چھِ ییٚتٮ۪ن۔ بیٚیہِ چھُ اَتھ بورڈ ییٚتہِ لَگٲیِتھ ییٚتٮ۪ن، بِلال کالنی، اَوَنتی پورہ، ییٚتٮ۪ن چھُ بورڈ تہِ لَگٲیِتھ۔ أسۍ کَرو گُزٲرِش، یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن، مطلب، وٕچھان آسَن، تِم کَرَن زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ یہِ گیٹ چھُ مین گیٹ اَوَنتی پورہ ٹاؤن ہالَس۔ یہِ مین گیٹ چھُ اَوَنتی پورہ ٹاؤن ہالَس۔ مےٚ چھُ اُمید کہِ انشاءاللہ الرحمن پَگاہ یِن سٲری اور عاشقانِ رسول کہِ پَگاہ چھُ ییٚتہِ بَچَن ایوارڈ اینڈ سیرمنی، ییٚتہِ چھُ مہمانِ خصوٗصی حضرت العلامہ مولانا ارشاد احمد حیدری صٲب، یِم پرنسپل ادارٕ تحقیقات اسلامیہ چھِ، بیٚیہِ چھِ مولانا شوکت احمد نظامی صٲب، یِم مبلغ ادارٕ تحقیقات اسلامیہ چھِ، بیٚیہِ چھِ نگران تحریک صوت الاولیاء مولانا نثار احمد ماگرے صٲب، بیٚیہِ چھِ تحریک صوت الاولیاء ہٕکۍ مایہ ناز علماء انجینئر محمد راہی قادری صٲب، بیٚیہِ چھِ غوثیہ، بیٚیہِ چھُ قادری آفتاب ٹیٖم، یِم تُہۍ پگاہ، یُس تۄہہِ ویٖڈیو اَمہِ برونٛٹھ تہِ وٕچھِو وردی لٲگۍ لٲگۍ، یہِ چھُسو بہٕ تۄہہِ بیٚیہِ تہِ واپس ہاوان رِٹٲرٕن ٹاؤن ہال اَوَنتی پورہ۔ لہذا بہٕ کَرٕ گُزٲرِش پنٛنٮ۪ن ناظریٖنَن، یِم تہِ وٕچھَن وٲلۍ آسَن، ویٖڈیوَس یوٗت تہٕ تیوٗت کٔرِو برائے کرم اِنسانیت کے لحاظ شیئر، تاکہِ یہِ ویٖڈیو گوٚژھ سارنٕے تام واتُن۔ یہِ ویٖڈیو گوٚژھ سارنٕے تام واتُن تہٕ أسۍ ہاوو بیٚیہِ تہِ ٹاؤن ہالٕچ لوکیشَن، لایو لوکیشَن، مگر مہربٲنی کٔرِتھ خوش آمدید چھِو تُہۍ أسۍ کران آن لاین نعت کمپٹیشن ایوارڈ اینڈ سیرمنی، تِکیازِ تۄہہِ چھِو سٲری وٕچھان، ہے، آفتاب صٲب چھُ دۄہے آسان پونٛسہٕ منٛگان، آفتاب صٲب چھُ بچن کھالان دۄہے، اما سنا امیُک رِزلٹ کیٛاہ چھُ؟ یِم سٲری أسۍ لایوس منٛز سونٛچان آسان دۄہے دٮ۪ماغس منٛز کہِ ہے، یہِ کیٛاہ کران، یہِ کیٛاہ کران؟ آز یِیِو تُہۍ انشاءاللہ الرحمن، پگاہ أنِو تُہۍ تشریٖف یوٚتن انشاءاللہ الرحمن۔ مےٚ چھُ اُمید، اُمید چھُ، اُمید۔ ویٖڈیو کٔرۍزیو یوٗت تہٕ تیوٗت کٔرۍزیو سٲری اللہ تبارک و تعالیٰ سٕنٛدِ رضا خٲطرٕ شیئر۔ یوٗت تہٕ تیوٗت کٔرۍزیو شیئر، بیٚیہِ چھو دعوت، سارنٕے چھِ دعوت، عامو خاصن۔ پتہٕ چھِ أڑۍ دپان، اسہِ نہ حض کوٚرُکھ فون۔ نہ، پگاہ چھُ سارنٕے یُن۔ باقٕے ویڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔